Derɛ yɛn thuɔ̱k de lat yɔ. Yɛn thuɔ̱k de yɛ lat. Okay, give me a minute. Okay. Hello. Boss, duɔla. Ci nɛ jek tɛ ŋi̱c mi ci rɔ lat, ci nɛ jek tɛ kɔn manager Emmanuel Jal. Manager Emmanuel Jal. Ɛn ŋa̱r ji̱n ci thok. Boss, lɔt ni jɛ tɛ gan ma. Ci nɛ ruac in diom jɛ ni pay ben kä USA na. Ɛmɛ bur wala ma car. Ma cɛ lat bä jɛ ni derɛ Emmanuel Jal derɛ yuar kɛ bä dee kɔn jɛ kɛ jɛ bä. Ma thok ni ni cɛŋ guam ɔnɔ. Tɛ ti ŋuan ba discuss. Kɛ ba surprise. Ɔ, ji̱n ni bi ben surprise no̱o̱ŋ jɛ cɛŋ. Okay, kä bi nɛy ben tɛ cäŋ a minute. Manager, manager gan ma la wä ci nɛ ruac kɔn ɛ bo̱o̱th ɛ tɛ la wä jɛn bi kɔn cieŋ bɛ ji̱ surprise. Boss, ɣän wa̱si̱. Bi wä cieŋ gan ma. Laŋ ni ji̱. Manager pay bini ka America. Bi wä, laŋ ni ji̱. La nɛ diaal a go̱r kɔ dee ji̱ nɛn da̱a̱du, ji̱n manager Emmanuel Jal kɔ kuac kɛ ji̱. Emmanuel Jal ŋi̱i̱c ca ŋi̱i̱c kɛ ji̱n ŋi̱i̱c luɔt. No. Kä diet ɛ kɔn ɣöö ŋa̱c cä kɛ jɛ ni luɔt. Kɛnɛ ŋa̱c ji̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔ jɛn kualɛ go̱r rɔ ba ji̱ wä nɛn. Ciɛ ŋuthin. Yɛn bɛ ji̱ surprise la ɣöö kɛnɛ nɛn. Ala kɛ ɣöö dee rat ɛ lɔc dee kɛ lɔc ji̱. Ni hiɛw. Oh, from China? Exactly. Which time? Oh. I get you. I'm sorry, by the way. La, ti kɛ China ti yu ata kɛ ni kɛ. Kɛ ni tëëkɛ concert dee nɛ naŋ ni kɛ China go̱r kɛ ni Emmanuel Jal. But mi kɛ nan kɔn ben kɛ cɛ Emmanuel Jal. Anyway, wan cim bä ŋal bä jiɛn bä ben kä America kɛ ta white. Oh. Right, ni kulɔ China. Ɛ kɛ cɛ kua ci lɔ ci lɔ ri tɛ. Who's coming? Jɛn ta̱a̱ dul wecdu ni. Jɛn. Boss. Oh. Jɛn ɛn manager. Jɛn manager Emmanuel Jal. How are you? Jɛn. How are you? I'm fine. Opposite. Oh, thank you. Thank you, boss. Jɛn, jɛn. Jɛn manager Emmanuel Jal. Mi lar ji̱ ci dee ŋɛr. Jɛn. Jɛn, boss. Okay. Ci lɔc tɛth lɔŋ ci ben cieŋ guam ɛnɔ. Kä ti kɔn ɛ kui̱ alɛ yɛn Emmanuel Jal. Ɛ kui̱ alɛ di yɛn Emmanuel Jal. Lɛ rɛy mi tɔth thi̱n pɛ. Ɛ thok kui̱ dula. Na ŋän ɛ moc kɛ mi tɔth thi̱n pɛ. Mini na moc bɛ manager. Okay. Oh, go̱r yɛn ɔ di yɛn ɛ lat kɛr. Ala yɛn ɛ jɛn ca yɛ Jɔn ca rɛŋ kɛ. Kɔn Emmanuel Jal. Ci ni ja̱r rɛy riŋ ti ŋuan. Kɛn rɛy gɔy ti ŋuan. Ca nɛn tɛ. By the way, kɔrun ti jɛ diɔk, ti dɔ diɔk. Ti ruac cɛ kɔn lat. Ɛn Emmanuel. Cɛ nɛn tɛ. Ala ɛn ca jiök i̱ kɛ kɔrun di ran dhiec ca ben. Ɛ kan ben wi̱c mi. Kɔn ɛn ca lat in ɛn ɔ pay ben pan. So ca lat ɛ tëëkɛ blessing ni ti ŋuan ti bi ben kä jɛ. Kɔ ta lat na ŋi̱i̱c kɛ di̱i̱t kɛ jɛ ɛn jɛn ɛn manager di̱i̱t yal ɛn la ŋi̱i̱c. Ala di̱i̱t ba kulɛ ben ŋi̱i̱c mɛn video ba director bɛ duɔr bɛ video bɛ kulɛ lat ɛ guakä jɛ. Cɛ nɛn tɛ. Anyway, yɛn cɛn yɛ bi lat di̱t ɛ kɔ ɛn jalun di̱t ɛ banɛ lat kɛ cɛn dɔ. Wow. Kɛ rɔ nɔn copɛ lɛ kɛ yɛ kam jɛ. Kɛ jɛn ɛ guam bɔ. Jɛn ɛ guam bɔ da. Manager. Ci puɔth ben in dhɔrɔ mɛ wan. Yan ɛn dɛ. Oh, wow. No. Ca moc bä thɔl tum. Ya. Ca moc bɛr bɛr mi dɔŋ. Birthday duene. A cäŋ birthday du. Bi moc yaŋ. Oh. Date di? Date 5. Date 5. Ci moc yaŋ. Cäŋ birthday. Ɛn go̱o̱r bä wä kä America. Te concert mi bi nɛ naŋ kä China. Kɔn Emmanuel Jal. Riet dä kärɔ bi moc yaŋ. Okay? Wow. Wala cäŋ walɔ. Ɔ manager iŋu? Emmanuel Jal ni kä ba jɔl liŋ. Boss ci puɔn jek. A guadɛ a yɔdɛ kɛ ni kɔn bi kɔn jɔl liŋ la thok. Exactly kuɛr ba yɔdɛ kɛ tɛn. God have mercy upon us. Gär mɔ ni mithɛ. Wah, ani yakä duɔr wuri mɛ deni 3 years kanɛ kanɛ. Ci yɛn ar kam dɔɔ na mɛ jɛmɛ rɛ ba bɛ la lo. Ba plan. Kä luɔt bɔ bɛ ni jiram ka request ji point to 3 years guida. Oh. Ni ruac ni kɛn kɛ accent. Jɛ ni chat kɛ. Cɛ ni dɛ. Boss. Dinar dinar accent. Accent jɛ ni ruac ni. Lɔ jɛ ni 3 years ka accept. Dol tol ma. Lɔ jɛ ni si jɛ ni wanga. Boss. Ɛn ŋa̱c ni wuni ni ɛn gulɛ ni man. Kä ji̱ ni cuk kɛ rɛl i̱ cɔm. Ni gua tɔɔda. Ca cam ni gua tɔɔda. Ci dɔ̱ŋ ni tɔɔda. Ji̱ mi wuni mi du i̱ thi̱n ma jiök ki̱m. Kuäär. Ran cɛ jɔɔc i̱ wɛn na naŋ ni ɛ thi̱n ji̱n ɛ thilɛ ɛ tam calɛ wee dhar. Oh wow, that is a point. Boss, gat mi cɛ point cɛ jik. Kɔn ɛ wanɛ kä thi̱n ji̱n tam thilɛ. Awa yɛn. No, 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 no. I have idea. Okay, I think a good idea. Gara, no, di dama. God have mercy upon us. Don't move.